I khublei janmiet ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor wa phylla ha u new channel. Ki khubor wa phylla kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ki janmiet, wa noh yap ka wi ka model na 6 mala yong ka wi ka hotel hadien wa phone ko ya u pa yong ka. Tæ ton sdang i cha ki khubor. I wi na i jia wa phylla iwa da jia ha katu ka sngi Saitjaiñ, hei wa da em ka wi ka kynthai da mut ka wow pynkut ya i jingim yong ka, deiwa noh ne jom na jrong ka wi ka hotel kawa em ha Rajasthan, Jodhpur. Kati ka kynthai toh ka fashion model, wei toh kawa sah wa chong ha Jodhpur, Rajasthan. Kati ka kynthai dang wan chnong wat ko na Udaipur, wei da noh yap ko leh pyn ha kati hi ka juh ka miet wa poi yung ko, deiwa jom na 6 mala yong ka wi ka hotel wa em ha Ratanada area ka Jodhpur. Kati ka kynthai da phone ko o u pa yong ka, dep tæ pyntip ne khana ko ya o wa u pynkut noh ko ya i jingim yong ka, hachwa u noh ko na jrong hotel, da ong da ka India Today. U pa yong kati ka kynthai da phone u cha ki pulit marsien dep o u klam phone wa ka, wei ki pulit da lai thoh ki ya ka na kati ka hotel. Tangwa kat haw poi ki pulit, kati ka kynthai da dep ko wow noh na 6 mala. Kamtæ da kit pynsmat ya ka cha ka wi ka hospital, wei kamwa man kattæ da em ko hapoh i sumar. Ki kjat wa i rupa yong ka da khaiñ da piah ki, nei daw wa hap ko na jrong, wei da bun bha i snam wa sep ai. Kamtæ ki doctors da hap ki wow e snam ya ka man ka sngi. Katkam ki khubor wa da yoh da ong wa haduh kattæ ym pu em u tip yei daw wa pynman ya ka wow noh na jrong, namo wow chim ya katæ ka rai wa chyrkhei. Katkam wa ong da ki pulit wa haduh kattæ kati ka kynthai ym pu ye ko u klam, wei yei daw wa pynman ya ka u leh kamtæ daw tip haduh wa nang ko u klam, namo haduh wa rap chait ko. Tæ du kini donhi ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi ne ki janmiet. Ya ki khubor da poi wa kut, i khublei ya phi waroh, sniawbha ya subscribe ya u new channel, khnang wa yoh pten cho cho phi yoh ya ki khubor wa thymme hei ktien Pnar. Khublei chibun.